بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم میرے تمام دیکھن والے بہناں بھائیو، کی حال چال جے؟ ٹھیک ٹھاک ہو؟ ماشاءاللہ اسی وی ٹھیک ٹھاک ہاں۔ اللہ پاک سب نوں تندرستیاں دیوے۔ جو میرے بہناں بھائی بیمار، اللہ پاک انہاں نوں شفا دیوے، جو بے اولاد انہاں نوں اولاد دیوے، جو بے گھر، اللہ پاک انہاں نوں گھر دیوے، جو میرے بہناں بھائی پردیس وچ نے، اللہ پاک انہاں نوں تندرستیاں لمیاں زندگیاں دیوے۔ جنے کو میرے بہناں بھائی پاکستان نے، سب نوں اللہ پاک تندرستیاں لمیاں زندگیاں دیوے، ڈھیروں ڈھیر خوشیاں دیوے۔ اللہ پاک سب دے کاروبار، مال و جان چ برکت پاوے، آمین۔ جی بسم اللہ، نویں صبح ہو گئی، نویں صبح دا کرن لگے آغاز۔ اللہ نوں یاد کر کے، تہانوں ساریاں بہناں بھائیاں نوں یاد کر کے۔ جتھے رہو خوش رہو، آباد رہو، ہمیشہ ہسدے مسکراندے رہو۔ ساڈیاں دعاواں تہاڈے نال نال ہن۔ اٹھے آں صبح صبح، اٹھ کے نماز پڑھی اے تے بچیاں نوں مسیتے گھلایا۔ تے ہن جیہڑا وا پانی بنان لگی ہاں مٹھا علی دے پاپا واسطے۔ میں آکھیا جیہڑا نا تھوڑا چھلکے والا پانی بنا کے تے دے دئیے۔ تے سورج تاں ٹائم نال وی نکل آیا ماشاءاللہ۔ دھپ جیہڑی ہے نا بہت زیادہ اج لگنی، ٹائم نال ہی سورج نکلیا کھلا۔ چینی پا لئی؟ ہاں؟ چینی پائی۔ السلام علیکم آنٹی، کیا حال چال؟ پیکٹ کنے دے ملے؟ 10۔ اوہناں دے اندر۔ یا تاں بندہ کھلا لے لوے، بہتر ہے۔ ہور ٹھنڈا پانی لے، چینی۔ آپ لگی جھاڑو، فیر اس سائیڈ توں پھیر لیا، تاں ہن اس سائیڈ توں پھیر لیا۔ سارے ویہڑے دے وچ فاطمہ ہوراں نے صفائیاں کر دتیاں۔ چونے نے رنگ وی نہیں کڈھیا، کیونکہ پرانا چونا پیا تے ایویں ایہناں مل دتا۔ علی دے پاپا نے آکھیا، مینوں تسی دیو، میں لانا۔ رمشا لگی آٹا گُنھن۔ اوہنے آکھیا میں گُنھنا۔ ساڈے دانے پیہن کل دے ہوئے پیہن تے۔ گوانڈھن اوہناں کولوں لے آئی آٹا نا، تے اوہ باٹی کو آٹا لے آئی۔ جلدی پتر گُنھ، جلدی، دھپ بڑی چڑھی کھڑی۔ نکا جیہا بچہ خرگوش دا چھالاں ماردا۔ کدھے وچ وڑ جاندیاں نے۔ پانی لگا تے ماشاءاللہ رات دے وچ نا فاطمہ نے اگلے دن لائیاں سن بھنڈیاں، دانے جے پائے آ۔ دو دانے آہ جم گئے تے دو تن آہ جمے کھڑن۔ اجے تیکر آ جمدی وی پئی ہے۔ اللہ کرے تے ہو جاون ولاں تاں۔ کریلیاں دی اک ہی ول ہے۔ پتہ نہیں زمین کلر والی لیاندے رہن چُک کے، خبرے کی وجہ لگی ہے وی ایہہ نا سبزی صحیح ہوندی نہیں پئی۔ توریاں چیک کرو، ماشاءاللہ کنیاں پیاریاں لگیاں کھڑیاں اُتے۔ اتھے وی دانے فاطمہ نے سٹے سن۔ تے ایہہ ویکھو، ایہہ وی جمدے پئے نے۔ ادھروں ایہہ نکلن لگی اے۔ ایہہ وی بھنڈی دے دانے۔ ایہہ چیک کرو کنے پیارے جمدے پئے۔ اس بوٹے نوں پتہ نہیں کی ہویا مرچاں دے نوں، بڑا سوہنا پھُٹ کے تے فیر سُک گیا۔ گرمی اینی پئی ہے تے وچاریاں نے سبزیاں کی کرنا۔ میں تاں ماشاءاللہ پھُل لگے کھلے نے۔ رمشا لگی صفائیاں کرن، گیا آٹا گُنھیا سو۔ پہلاں گئی اے، سب توں اٹھی جی پہلاں، اس نے نماز پڑھی، اس توں بعد ایہنے فیر مسیتے گئی ہے، سبق لیا سو، فیر آئی ہے، فیر دکان تے گئی ہے، چھلکا لیاندا سو۔ فیر ایہنے آن کے پانی مٹھا بنا کے فیر ایہنے آٹا گُنھیا، آٹا گُنھ کے ہن جھاڑو لان لگی۔ ہن ایندی بھین جیہڑی ہے فاطمہ، ہن لگی ہے روٹی بنان، چاہ اوہنے اُتے رکھی ہے۔ تے ایہنے آکھیا میں تے جھاڑو لا لواں، ڈنگراں نوں تھلے بنھنا اے تے چھاویں تے نکلے رہن دے صحیح آ۔ جلدی کر پتر، جلدی۔ جتیاں ٹٹ گئیاں نے تریواں دی، ایمان فاطمہ دی وی تے آمنہ دی وی تے ایندی وی۔ اللہ اکبر، ہور چلو لیا کے دے دینی ہاں۔ چنگی طرح، چنگی طرح او جمائی صفائی کر۔ کل دا گھاہ دی پنڈ میں لیاندی اے تے کرماں والیاں کول اجے نہیں مکی ہے۔ ہن مُکدے نہیں پئے نے تے کھلے ہن، کھاندے نہیں پئے۔ راتی نا علی دے پاپا نوں پُچھن آیا ہک بھائی، تے اوہنے آکھیا وی ایہناں نوں ڈالڈا گھیو دے دیو، ادھا کلو جیہڑا نا کلو دودھ دے وچ دے دیو۔ کرماں آلی نوں کچھ کھوائی پیائی کھان۔ کی گل بس سنی؟ کی گل؟ ہیں؟ بس۔ میں آئی ہاں باجی دے گھر۔ میں آکھیا چلو اوہناں دی اک گاں ہے، تھوڑا جیہا دودھ دیندی۔ میں آکھیا جے اگر اتھوں دودھ مل جاوے تاں کلو وی دودھ دا لے لواں۔ تے او باجی ہوراں ہی آکھیا وی ساڈا تے جیہڑا آ وی اس دودھ دے دتا کلو۔ فیر رمشا نوں بھجایا، او ساہمنے دودھی کھلا۔ میں آکھیا چلو اوندے کول دودھ دا پتہ کر، جے اتھوں مل جاوے کلو تے وی گاں نوں دینا ہے۔ تے سبزی تے میں لائی ہے بڑی شوق نال اتھے آن کے، لیکن بھین میری نوں شوق کوئی نہیں ویسے سبزی دا۔ گھر دی سبزی نا ایہناں نوں چنگی نہیں ہوندی، جویں آندے نا وی او گھر دا پیر ہولا ہوندا ہے۔ اس طریقے نال نا وی ایہناں دا نا گھر دی سبزی چنگی نہیں بنی۔ چار بوٹے ہو گئے ہن، اگر ایہناں دی خدمت ہوندی تے کڈے سوہنے۔ ایہناں نوں جنی کو ایہناں سبزی پکانی ہوندی، ادھا کلو، پائیا سبزی صرف لے کے پکاندے، کیونکہ اینے بچے ہی ایہناں دے نہیں ہن، نکے نکے بچے نیں، او کھاندے نہیں سالن، آپ ہی دو جی کھاندے۔ اونی کو سبزی ایہناں دی دوسرے دن، تیسرے دن اتھوں نکل آئی کرنی ہے، ورنہ ایہناں سبزی دا احساس نہیں کیتا۔ دیسی کدو لائے سن تے ماشاءاللہ اینیاں سوہنیاں ولاں ٹریاں، ساریاں ہی سڑ گئیاں۔ ایہناں اپنا توت نوں سوار لیا، لیکن سبزی نوں نہیں ایہناں سواریا نا، کہ ساڈا توت آئی، اسی او آ کھلا کر دتا ہے توت۔ او سیانے آندے نا وی جدوں لڑائی جھگڑا ہووے نا، تاں ساڈیاں اگلے زمانے سوانیاں آندیاں نا، فلانے گھر والی جیہڑی نے، اوہنے تے توت کھلا کر دتا، اوہنے نواں توت کھلا کر دتا۔ اوس طریقے نال ایہہ میری بھین نے وی توت کھلا کر دتا، لیکن سبزی دا توت نہیں کھلا ہویا، توت دا توت کھلا ہو گیا۔ ویکھ لو، لاماں توں ایہناں وڈھ وڈھ کے ڈاہنیاں تے بہت سوہنا ماشاءاللہ ایہناں بنھ بنھ کے چاڑھ دتا۔ تے ایہنوں پانی لا دیو اللہ دی مہربانی نال میری بھین۔ تے جے اگر کوئی ٹائم لگا تے ہن سبزی گوڈ لواں گے آپاں، ایہہ صاف کر لیساں۔ لو جی، رمشا نوں تے دودھ ملیا نہیں ہے، تے اک ہور گھر دودھیاں دا، اتھوں کلو دودھ دا لیا آندا ہے۔ تے اتھوں ادھا کلو گھیو جیہڑا نا پانے آں، ادھا کلو گھر استعمال کرن واسطے رکھ لینے آں۔ بسم اللہ۔ ادھا کلو نا، بس ہو جانا۔ بس۔ ایہہ جی بن گئی ہے تریوڑ۔ اللہ دی ذات پاک کرے تے خیر سلامتی سووے۔ بچیاں دا دودھ دا گھٹ اللہ سوہنا دیوے۔ دودھ مُل لے لے کے تے تھک ہی گئے آں۔ ہن میں کرماں والی دے اگوں رکھ دینی ایویں۔ لو جی، ابو ہوری وی آ گئے، بھائی احمد وی آ گیا تے دانش وی آ گیا۔ تے جیہڑا او چکر نال کل ٹوکے نال وی ہتھ اوہناں دا وڈھیا گیا نا، تے او میں کہیا وی چلو ایہنوں تسی کھولو۔ ہن لگے آں کھولن، اوہناں آکھیا گنڈھیا تے جانا نہیں ہے، کیونکہ ایہہ دو تھاواں توں ٹٹ گیا، بیکار ہو گیا۔ تے گھر ساری گل خرچہ وی کول کوئی نہیں آئی۔ تے میں کہیا چلو ایہہ ہن ویچ لیائیے، تے ویچ کے چلو بالاں دا گھر خرچہ کرنا۔ بچیاں دی جتیاں وی ٹٹ گئیاں۔ تے اوہ فیر ابو نے ڈاکٹر نوں آکھیا وی میں آن کے تے پٹی کر دیاں۔ ابو نے آکھیا شہر جاؤ، تے شہر فیر اوہ نہیں گئے نا کہ شہر نہیں جویندا۔ تے اوہ ایتھے ڈاکٹر رہندے نیں، وی اوہ منڈے آ ڈاکٹر بنے ہوئے، وی جنہیں جس منڈے دا علاج بھائی احمد کروایا اس ڈاکٹر نے۔ تے اوہ ڈاکٹر نوں بلایا نیں، تے اوہنے آکھیا وی چل میں اوہناں توں ایتھوں گھر ہی پٹی کر کے جاون گا ڈاکٹر آپ آ کے۔ تے میں آکھیا چلو ایہ کھول کے تے دانش نوں منت ہوندی کیتی، میں چل آپاں مامی بنیا جانے آں تے ویچ کے تے لے آئیے۔ چلو بچیاں دی چلو جتیاں شتیاں آ جان گیاں۔ نہیں میرا پتر نہیں آ۔ ایہ نکلنا کیویں ہے؟ ایہ کھول لو نا سارا نیٹ لیا، نیٹ ایہدا سارا کھول لو۔ میں فات کے رکھنی نماز ساتھ جن پورے۔ ایہ چ ٹٹ گیا۔ ٹریا نہیں؟ تھوڑا۔ ٹٹدا پیا، ٹٹدا۔ علی تے کوئی ہور شے لے کے ٹُٹ جا۔ لو جی، فاطمہ لگی اے روٹیاں بناون۔ ٹوکے لا لینے آں نا، چلو اللہ گنجائش دتی، فیر نواں چکر لایا اساں تے ٹوکے لا لینے۔ کھول ایہناں سارے۔ چابیاں ڈھیریاں کالا کرنیاں۔ ایتھے چابیاں کدوں آئیاں؟ ایہ کی سدن، کتھا کی سدن ایہنوں؟ ایہنوں کتھا سدن۔ کتھا، ہاں، کتھا، کتھا نہیں، کتھا۔ ہاں۔ اللہ سوہنیا، توں ہی بے پرواہ۔ ڈاکٹر وی آ گیا نا اندر۔ اوہناں پٹیاں کرنیاں۔ ڈاکٹر توں چاہ پانی پچھ۔ میرے حساب ہے جے چھیڑنا ایہنوں کھانا خراب کر سکدا۔ نہیں، ایہنوں تکلیف بڑی ہوندی ہے۔ تکلیف ہوندی ہے نا۔ اچھا۔ تسیں اوہ لائی رکھو، پٹی دی ایڈی ضرورت۔ کم کم کرنا ہی نہیں نا۔ کم کردے ہو؟ ہاں، کم۔ پٹی لا دیندے آں، کم کردے آ، اوہ کم کردی رہندے۔ کم کردے نا، تاں واسطے کہ پٹی کرو، زخم بہت ہوئے نیں تے۔ چلو۔ ڈاکٹر کنے پیسے دیو؟ لو جی، ڈاکٹر پٹی وی کر گیا تے ایہ آ دے گئے نیں سپرٹ وی نال۔ ہاں۔ ایہ لانی نیں۔ چلو۔ تے کوئی گولیاں نا آکھ دینے تے دے دیندے، خوراک وی اک دو۔ کوئی نہیں گل۔ طرح طرح مار۔ کوئی نہیں۔ چلو۔ اللہ، ایہ سپرٹ نہیں ہے، زہر دے گئے نیں۔ اللہ معاف کرے۔ آ چیک کر لا، ہاں۔ کیمرے چ وکھا لے، ویکھاں کی ہے۔ زہر پینا منع ہے، اتے ویکھاں۔ اوہ پینا مارنا منع ہے۔ پینا منع ہے۔ ہاں، پینا، لانا منع نہیں ہے۔ ہاں۔ ساڈے وانگ تہاڈا وی سلوک مشہور ہے تے اج مطلب منہ لال ہے۔ چلو، اللہ تندرستی دے۔ اسیں تاں ہن بیٹھے آں نا، چلو ماڑا موٹا ساڈے نال کراندے آن کم جا کے۔ چلو کوئی نہیں، اللہ وارث، اللہ سوہنا دیوے گا۔ نکیاں نکیاں نیلے چ ہویا نا۔ ہاں، کوئی نہیں، اللہ دیون والا ہوندا ہے۔ ہاں۔ جدوں میں کراں جو کرے، مینوں ہر شے دیندا پیا کہ نہیں؟ آہو، اللہ سوہنا دیندا پیا۔ تہانوں وی دے چھڈسی، گھابرو نہیں۔ لو جی، چکر جیہڑا سی نا، سارا بھن تروڑ کے نا تے انہاں بوری دے وچ پا دتا ہے۔ کوئی ہور وی لوہا لے لین، ٹُٹا بھجا سارا پا دتا ہے۔ سپیکر، بیٹریاں، جو چیز ٹُٹی بھجی بیکار ہے نا، اوہ ساری پا دتی۔ تقریباً کنا کُ وزن ہو جاسی؟ من ہو جانا اے۔ نہیں من۔ ہاں، 15 کلو ہے۔ ہاں، ہو جانا اے۔ چلو، 20 کلو ہو جاسی۔ 30 کلو ہے پکا۔ چلو، دودھ دے پیسے تے کوئی سودا ماڑا موٹا آ ہی جانا۔ چلیے۔ ہاں، چلو۔ کیویں لے جانا؟ تے اُتے موٹر سائیکل تے رکھنے نیں۔ ہاں، تے موٹر سائیکل دی سیٹ نہ تھلوں خراب ہووے تیری۔ لو جی، گوانڈھی آ چلے نیں۔ پتہ نہیں کداں آؤندے نیں۔ صفائیاں۔ صفائی تاں ہو رہی ہے جی۔ آسیہ، تینوں موج نہیں لگ گئی؟ ایہہ تے چھاں تے بہون دی موج۔ تے اُتے پہرے دار وی بیٹھے نیں، بھونڈ۔ پہرے دار بیٹھے رہون بھئی، انہاں کی۔ ایہہ صفائیاں تاں ہو رہیاں، تے آؤنا اتھے کداں اے؟ اج آ ہی جانا۔ ہیں؟ اج آ ہی جانا۔ اج آ جانا ہے۔ ایہہ لینے دینے مقدر ہن۔ انہاں نال کل گل ہوئی آہی، انہاں آکھیا بھئی تسی اگر رکھنا ہووے نا گھر، ہاں، تہانوں تہاڈے لئی جیویں آسانی ہووے، تسی اوویں پیسے بھر لویا۔ صحیح۔ جے کٹھے بن جاون تاں، جے قسطاں نال بن جاون تاں، بھئی صلاح اپنی کر لو، مائنڈ بنا لو۔ ہن میرا تھوڑا جیہا مائنڈ بنیا کھلا ہے بھئی اینوں جیہڑا نا سارے نوں بنے بترے نوں بندہ لے لوے، قسطاں نال ہی پیسے دینے نیں۔ تے انج بنیا وا، بنانا اوکھا ہو جانا ہے۔ بنانا اوکھا ہوندا ہے نا۔ ایہہ آ ہن صفائیاں تاں ہو رہیاں تے اتھے شفٹنگ کرن دی۔ شفٹنگ پچھلے ٹائم کوشش کرنے آں، ٹھنڈے ٹائم وچ کر ہی لئیے۔ تے آہ کمرہ تاں اجے نہیں ویہلا ہویا۔ ایہہ اجے ویہلا کوئی نہیں، انہاں دا سامان پیا ہے۔ ایہہ وی؟ بالکل سامان پیا ہی نہیں۔ کوئی آ اوہدے وی پیا، میں اوہدے آ کے شاید لاؤ چو گند پہ لو۔ یار آکھیا پتر، ایہہ 1.5 میٹر۔ اگ نہ لاؤ نا، لے جانی نیں۔ ایتھے اوہ جیہڑا ہے، آ کانے کونے انہاں میرے خیال، کانے انہاں لے جانے نیں۔ باقی آ اوہ جیہڑا ککھ کران، باقی گند پہلے اوہ سارے کڈھ دینے۔ نالے آ ایتھے مینوں موج ہو گئی، پچھے جیہڑا نا پریشانی مک گئی۔ جے ایتھے ہور گواہنڈ ہوندا نا تاں فیر تاں مسئلہ۔ لینا چاہیدا کہ نہیں؟ ایہہ بڑا چنگا ہے۔ ہیں؟ ایہہ بڑا چنگا، تہاڈے واسطے تاں مینوں نہیں پتا چنگا کہ، میرے واسطے بڑا چنگا۔ انہاں ایہہ گل کیتی ہے بھئی دو تناں دیہاں سانوں تسی جیہڑا نا فائنل دس دینا ہے۔ جے تسی رکھنا ہووے ٹھیک ہے، نہیں تاں ساڈا کوئی گاہک لگ گیا نا تاں اساں ویچ دینا ہے۔ نہیں، ایہہ میں بڑا چنگا۔ بھئی چلو کسے، اللہ نہ کرے کوئی بھیڑا گواہنڈ نہ متھے لگ جاوے۔ او میرے واسطے بڑا چنگا کم ہو گیا ہے، گوانڈھ صحیح ہو گیا۔ مینوں ہن پریشانی مک گئی، میں کیوں کہ کم کاج والا بندہ، کدی کتے تے کدی کتے۔ ہاں۔ پرلے پاسے گوانڈھ چنگا لبھ گیا تے ایدھر چلو اپنے ہو گئے تے مڑ پریشانی مک جانی۔ باقی ہے تاں تھوڑی اوکھیائی پیسے۔ کوئی نہیں، اللہ سوہنا دیوے گا۔ اوکھیائی ہوندی ہے۔ بس اللہ پاک کرم کرے گا، اللہ سوہنا ہی دین والا ہوندا ہے۔ اور اللہ کرسی تے فری جانے نا ہولی ہولی۔ ہاں جی۔ باقی جی ایہدے چ اک آ چھوٹا جیہا کمرہ ہے، دو کمرے نیں، اک او بیٹھک ہے۔ تے اس جگہ دے کنے پیسے آہندے نیں؟ ایہدے باقی بچدی انہاں دی 8 مرلے جگہ۔ ہاں۔ یعنی کہ کنال آہی نا، کنال چوں 12 مرلے اگے اساں لے لئی۔ اچھا۔ تے 12 مرلے لیاں ہویاں وی سمجھو کہ اساں دتا انہاں نوں 5 لکھ روپیہ۔ اچھا۔ لکھ روپیہ رہندا ہے۔ میں آکھیا ہن 2 مہینے چ او تہانوں ادا کرساں نا۔ اچھا۔ باقی جے ساڈا مائنڈ بن گیا تے فیر دوئے جیہڑے ہن گے او مہینے بعد جتنے ساڈے لئی آسانی ہوئی اسی دتی رکھساں۔ ایہہ وی صحیح ہے۔ ہاں، انہاں ایہہ گل کیتی ہوئی تسی کم از کم جیہڑا ہے نا مہینے دا وی دیو تے لکھ روپیہ دینا ہے، لیکن لکھ ساڈے کول نہ بنسی۔ ہاں۔ جتنے بنے مطلب 50,000 تے چلو اوکھے سوکھے بنا ہی لیا کرساں۔ ہاں، صحیح ہے۔ او مطلب دتی رکھساں، ٹھیک ہے نا۔ تے او منگدے ہن دا، یعنی کہ نا، انہاں اجے فائنل نہیں مکایا۔ انہاں ایہہ گل کیتی بھئی ساڈے کوٹھے جیہڑے ہن نا، کم از کم 8-9 لکھ روپے دے کوٹھے بننے نیں۔ ہاں۔ اس توں علاوہ جگہ جیہڑی ہے 8 مرلے 4 لکھ دی سدھی ساویں او ہے۔ ہاں۔ یعنی کہ کر کرا کے 12 لکھ روپیہ مزید بننا ہے۔ صحیح ہے۔ ایہدے توں علاوہ اک آ چھوٹا جیہا کوٹھا ہے۔ ایہہ تاں ساڈے لئی ویسے ہی آ گیا نا سدھا ساواں۔ اچھا، ایتھوں ایہدے دے جگہ ایتھوں پراں جیہڑا ہے نا۔ آ کوٹھے تے سارا کجھ ہے وچ جو وی ہے گا۔ اک آ کمرہ جی، تے اک آ وے، اک او پراں بیٹھک ہے۔ کمرے وی چنگے ماشاءاللہ بنے نیں۔ تے ٹی آر گارڈر تے ٹائل پئی ہے۔ تے ماشاءاللہ اونج وی تھلیوں وی جگہ مثلاً فرش چنگا پیا آ، سائیڈاں وی پلستر نیں۔ تے اونج ماشاءاللہ سوہنے کمرے بنے نیں، تن گارڈر نیں۔ ایدھر او سامنے جے میرے نال ہی دیوار لگدی، اے جیہڑا نا میرے کمرے نیں، یعنی کہ بیک سائیڈ کمریاں دی۔ ایہہ توڑ تیکر میرے لئی اے سائیڈ ہن انہاں آلی ہو گئی، مینوں جیہڑی نا پریشانی مک گئی۔ ایدھر اے لگے نیں صفائیاں کرن تے اندروں کمرے دھون۔ باقی جی اے جیہڑا نا بریکر، ایہدے توں کنیکشن لا کے بریکر لے جانے اوہدے اندر، تاں کہ بجلی دا خرچہ گھٹ ہو جائے گا، کیونکہ اوتھے دیہاڑی ایہہ چلا چھڑیا نا نال سولر تے بجلی واپڈا بند کر دتی۔ تے پہلے یعنی کہ مینوں نا اک مہینے دا 4700 روپیہ بل آیا، تے ہن میں جدن دا سولر نال دو پلیٹاں سن، تے مزید میں تہانوں ادھر چل کے دکھانا میں کی کی سیٹ اپ میں لایا ہے۔ چھوٹا جیہا لیکن بل دی بڑی بچت ہو۔ ایدھر اک کنٹرولر لگا میں لایا۔ اس ٹائم بیٹری بالکل فل ہے۔ تے اے تھلے اک بیٹری، ٹھیک ہے۔ ایہہ سیٹ اپ جیہڑا نا، یعنی کہ اے اس ٹائم پکھا جیہڑا نا، ایہہ چل رہیا سولر تے۔ صرف اے فریج نہیں چلدی پئی، باقی نظام سارا ہی اس چھوٹی جیہی بیٹری ہک تے ہی نظام چلدا ہے۔ کیونکہ انورٹر چھوٹا ہے نا، ایہدے تے فریج نہیں چلدی۔ ہاں، اسے سیٹ اپ تے تسی مثلاً جے اگر ایہدے تے نال انورٹر تسی فٹ کر لیندے او 2500، 3000 واٹ، فیر تہاڈی فریج وی چل سکدی ایزیلی سارا دن۔ اک فریج، اک پکھا، ایہہ سارا دن تسی ایہہ دو پلیٹ نال ہی نا، 280 واٹ پلیٹ نیں اک یعنی ہے تے اتے دو رکھیاں۔ اوہدے نال تسی ایہہ بیٹری چارج وی کر سکدے ہو، دیہاڑی تسی فریج وی چلا سکدے ہو، تے اے اک پکھا، ایہہ وی آرام نال ایزیلی چلا سکدے ہو۔ تے اگر اک پکھا ہی سارے دن چلدا ہے نا، اے جیہڑا، تے 3 توں 4، 3 یونٹ تے آرام نال اے جیہڑا نا لے جاندا دیہاڑی دے وچ وچ۔ فریج جیہڑی اے وی تقریباً 4 یونٹ جیہڑے نا ایزیلی لے جاندی۔ تے اے وی بچت ہو گئی۔ تے رات نوں جیہڑا دوسرا پکھا چلدا ہے نا وڈا، او وی 4 یونٹ آرام نال لے جاندا ہے فرشی پکھا جیہڑا سارا دن۔ رات اے بیٹری جیہڑی نا، او ساری رات بیک اپ دے سکدی، او پکھا چلا جاندی۔ ٹھیک ہے، مزید اگر تسی اک لائٹ وی نال چلا سکدے ہو۔ تے ایہدے واسطے مینوں تقریباً بل ہن مینوں آوندا پیا 1000، 1100 یا 1200، صرف ہک فریج تے اے لائٹاں وغیرہ جے رات نوں چلدیاں نیں۔ ٹھیک ہے، 1000-1200 بل آ رہیا ہے، باقی آرام ہو گیا۔ تے میں وی ایہہ مشورہ دیاں گا کہ اگر چھوٹا جیہا ہی تسی سیٹ اپ لا سکدے ہو نا، اینا کو وی، ایہہ کنا خرچہ بن جاندا ہے، تقریباً 20,000 روپے دیاں دو پلیٹاں نیں، تے 1000-1200 دی تار پینی، تے ہک جیہڑا ہے کنٹرولر ہے، ایہہ تقریباً 2000 دا تہانوں 2000-2500 دا ایزیلی مل جاندا ہے۔ تے 23,000 دی بیٹری ہے، 23 توں 24,000 روپے دی ایس نال دی بیٹری ہے گی۔ مزید تسی اپنا جنا تسی خرچہ ہور ودھاؤ گے، اونا ودھے گا، تقریباً 40,000 تیکر بیٹری ہے، تے او اونا بیک اپ زیادہ ہووے گا اس بیٹری دا۔ تے اگر نال تسی انورٹر کردے ہو نا شفٹنگ، ہن جیہڑا اے انورٹر ہے، اے تقریباً 5,000 روپے دا انورٹر ہے، او جیہڑا میں چھوٹا ایزی لایا۔ اگر تسی ایہدے نال فریج چلانا چاہو تے تسی تقریباً تقریباً جیہڑا نا 15,000 دا تہاڈا انورٹر شفٹ ہو سکدا ہے۔ چھوٹا موٹا خرچہ ملا کے نا تقریباً تقریباً 1 لکھ روپیہ جیہڑا نا تہاڈا اے خرچہ ہو جائے۔ تہانوں تقریباً بل ہک مہینے پچھوں نا 2500، 3000 یا 4000 دی تہاڈی بچت ہو سکدی ہے ہک مہینے پچھوں۔ تے اے مثلاً ہن بیٹری دی جیہڑی لائف ہے تقریباً 2.5 سال ہے، ٹھیک ہے۔ اے بیٹری دا ہی تہانوں 2.5 سال بعد خرچہ پینا، باقی کوئی خرچہ نہیں۔ اے باقی سب سسٹم جیہڑا نا لائف ٹائم گارنٹی ہوندی انہاں دی، ٹٹن بھجن توں بچ جان، باقی کوئی انہاں دی مثلاً خرابی نہیں ہو سکدی، نہ ہوندی۔ تے میں تے ایہہ مشورہ دیاں گا، اگر جنہاں نوں کول کجھ نہ کجھ گنجائش ہوئے نا تے بجلی توں جان چھڑاؤ تے اے چلاؤ۔ تے اے تسی ایزیلی اپنا چلا سکدے ہو۔ ایہدے نال تسی دو بیٹریاں شفٹ کر لو، تہاڈی اے فریج وی رات نوں وی چل سکدی ہے۔ تے بہت مہربانی، شکریہ۔ ایویں بیٹھے بیٹھے میں آکھیا چلو اپنے بہن بھائیاں نوں آ رائے دے چھڈاں۔ تے ملنے آں نیکسٹ ولاگ وچ۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان، دعاواں یاد ضرور رکھیا۔